Kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, yom kuh kơ bôl boăl 'nhŏng oh jê̆ ataih. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n đei minh giĕng hlôi hloh, na giĕng 'nao plơ̆ng, 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n đei gơh 'bơ̆p hơdai lăm jơ phŭt gĭt găl 'nâu. Jơ 'nâu bơ̆n hiôk yua Kră Yang oei hơdai bơ̆n, tơgŭm bơ̆n, oei đei tơdrong liêm akâu hiôk 'lơ̆ng, mă lăm teh đak 'nâu đei lơ tơdrong jĭ truh buh kon bơngai bơ̆n, mă lei 'Bok Kei-Dei ăn bơ̆n liêm akâu hiôk 'lơ̆ng, bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei lơ tơpă. Jơ phŭt 'nâu bơ̆n yak năm lăm tơdrong hŏk pơhrăm hơdai nơ̆r Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Na adrol bơ̆n wă pơhrăm 'nâu, bơ̆n kŭp kơ̆l, inh krao khan. Nhôn hiôk kŭp kơ̆l kuh bơnê kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei pêng 'năn Yang, Yang 'Bă, Yang Kon păng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Ih bơih tơ'ngla mơsêh mơyang 'lơ̆ng rŏ bŏ sơr kơđeng bu thoi Ih. Ih bơih Kră Yang 'mêm mơnat kơ kon bơngai nhôn tih dêh. Bơnê rŏ 'mêm tih Ih đei ăn Kon pôm Ih Kră Yang Yêsu Krist mă jur lăm teh đak 'nâu lôch tang nhôn tơ 'long pơglang. Pham Ih lĕch sĭ pơchah yua đơ̆ng yoch lu nhôn. Jơ phŭt 'nâu nhôn bơnê kơ Ih ăn nhôn đei gơh liêm akâu hiôk 'lơ̆ng năr pơh tơh năr giĕng kuh ang 'năn Ih, mơ̆ng nơ̆r Ih bơtho pơkă. Oei hơdai kon, ăn Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Ih pơgơ̆r kon, wă kơ nơ̆r pơma kon tôm tơdrong, wă kơ đei lơi yua ăn kơ lu bơngai mă mơ̆ng arih pơm kiơ̆ nơ̆r Ih, hăm klaih noh đei pơlei ăn kơ tơdrong jang Ih gĭt găl. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng Ih pơm jang jơ phŭt 'nâu. Krao khan lăm 'năn Kon pôm Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơnê 'Bok Kei-Dei, apinh bơ̆n pơih hơdai hăm inh lăm sơ̆p hla ar Markôs chăl 4 đơ̆ng trong 35 truh trong 41. Markôs chăl 4 đơ̆ng trong 35 truh trong 41. Lăm jơ phŭt 'nâu inh apinh đŏk nơ̆r 'Bok Kei-Dei, noh chih thoi âu. Markôs chăl 4 đơ̆ng trong 35 truh trong 41. Chih thoi âu. Lăp năr wă mơ̆t kơsơ̆ ei, Yêsu khan kơ lu bơngai pơhrăm păng Sư: Bĕ bơ̆n tŏk paih to đak. Yêsu oei kơpal thŏng nan đĕch đơ̆ng hei bơih. Na lu bơngai pơhrăm păng Sư tơklah đơ̆ng lu bơngai tơpôl lơ, anhăk Yêsu kiơ̆ lu sư tŏk paih to đak. Păng đei 'bar pêng tŏ thŏng nan nai năm kiơ̆ lu sư mơ̆n. Lu sư oei wơr thŏng nan yak kơpal đak, đei hloi kial hơbŭt tih tơpă. Đak pơih yă tih tơprah mơ̆t tơ lăm thŏng nan lu sư, pă 'biơ̆ wă jê̆ 'bĕnh. Mă lei Yêsu oei tep akơ̆n tơ rŏng thŏng nan. Na lu đe ei râu Yêsu păng khan: Ơ 'Bok Thây, Ih ưh kơ tơchĕng hli kơ bơ̆n lôch hă? Na Sư iung khă hloi kial păng khan kơ đak tơsĭ: Thĕng bĕ, păt bĕ. Kial thĕng hloi, đak pơih yă kư̆m pă adrŏ adrĕnh. Na Sư khan kơ lu đe ei: Yua kơ kiơ iĕm hli, iĕm tam băt gơnang kơ Inh hă? Lu đe ei hli dêh, na lu sư apinh băl: Bu âu kih, kial hơbŭt păng đak tơsĭ pơih yă dang noh kư̆m chu yom kơ sư? Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Jơ phŭt 'nâu bơ̆n đei pơhrăm hơdai nơ̆r 'Bok Kei-Dei 'nâu. Kơ̆l 'bai sư bơ̆n lăng tơ inh đei chiếu kơ bơ̆n, bơ̆n kư̆m 'bôh đăl wă khan năm hơdai Kră Yang. Năm hơdai Kră Yang 'nâu tơdrong jang mă inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n, wă kơ bơ̆n kư̆m năm hơdai Kră Yang ling lang. Wă mơ̆n bơ̆n arih teh đak 'nâu, bơ̆n apinh lăng kơdih akâu bơ̆n, bơ̆n yak kiơ̆ trong Kră Yang lei mă bơ̆n yak kiơ̆ trong bơ̆n kơdih. Bơ̆n hăm oei năm hơdai Kră Yang dang ei, lei bơ̆n yak trong hơdrô̆ bơ̆n, bơ̆n chă trong hơdrô̆ bơ̆n. 'Nâu nơ̆r apinh kơ đĭ đăng lu bơ̆n. Lei đei puăn tơdrong bơ̆n yak năm hơdai hăm Kră Yang 'nâu bơ̆n pơhrăm hơdai. Mă minh, Kră Yang đei kơnhăm bơ̆n năm hơdai hăm Sư. Kră Yang đei kơnhăm, mă nơ̆r Yuăn sư khan: Chúa có mục đích trong cuộc hành trình. Kră Yang đei kơnhăm lăm tơdrong bơ̆n năm hơdai hăm Sư. Kră Yang Sư kơnhăm thoi yơ? Lăm âu Sư đei kơnhăm wă khan lăm trong 35 noh. Sư khan: Bĕ bơ̆n yak paih to đak. Paih to đak 'nâu, 'nâu kơnhăm kơ inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Paih to đak 'nâu, ăn tơdah bơ̆n lăng lăm chăl 5 trong 1. Paih to đak noh anih mă Gêrasen. 'Nâu wă khan Sư wă năm pơklaih 'bar 'nu bơngai yang kơnê̆ mơ̆t. Sư kơnhăm thoi noh. Sư chông ba lu jơ̆ng 'bang Sư năm hơdai hăm Sư wă kơ đei tơdrong kơnhăm thoi ei. Pah to đak dang ei kư̆m lei mơ̆n, Kră Yang Sư ăn kơ lu bơ̆n đei tơdrong kơnhăm. Bơ̆n gô yak năm pah to đak tơ yơ? Pah to đak wă khan wă năm tơ Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n năm hăm Kră Yang Yêsu, Sư gô ba bơ̆n truh tơ Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Tơdah bơ̆n yak năm wă kơ chơt lăm teh đak đĕch. Tơdah bơ̆n yak năm wă kơ bôl buăl pơư kơ bơ̆n đĕch. Bơ̆n yak năm wă phiôk kơ duă kon bơngai lăm teh đak đĕch, ưh phiôk 'Bok Kei-Dei, lei bơ̆n ưh truh tơ Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei ôh. 'Nâu Kră Yang sư kơnhăm pah to đak sĭ. Pah to chăl arih bơ̆n, nơ̆r Yuăn qua thế giới bên kia. Pah to chăl arih bơ̆n kơnh bơ̆n hăm mơ̆t lăm Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei, lei mă bơ̆n huŏng dơnâu ŭnh? Na bơnê 'Bok Kei-Dei wă khan yak năm pah to đak 'nâu kăl dêh. Bơ̆n arih ưh trŏ arih kơ wă kơ yua lăm chăl arih bơ̆n lăm, nơ̆r Yuăn khan đời này mà thôi, nhưng chúng ta sống trong đời sau nữa. Bơ̆n wă arih lăm pah to đak wă khan lăm chăl arih bơ̆n mă pah to dơ̆ng mơ̆n. Nơ̆r Yuăn khan thế giới bên kia. Wă khan bơ̆n arih 'nâu kơnhăm wă arih tơ Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei ling lang. Bơnê 'Bok Kei-Dei, lăm âu mơ̆n wă khan Kră Yang sư kơnhăm 'nâu. Sư khan ưh trŏ hơdrô̆ lu bơ̆n ôh, kư̆m đei bơngai nai năm hơdai lu bơ̆n mơ̆n. Nơ̆r Yuăn chih đă lei sư khan cũng có các thuyền khác cùng đi nữa. Lăm trong 36. Bơ̆n yak năm ưh trŏ kơ năm hơdrô̆ bơ̆n ôh. Bơ̆n yak năm 'nâu wă khan bơ̆n dah yak năm hơdai hăm khul bơngai nai kiơ̆ 'Bok Kei-Dei mơ̆n. Bơ̆n arih bơngai lui bơ̆n, ưh arih minh hơdrô̆ bơ̆n. Tơ Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei ưh trŏ hơdrô̆ bơ̆n ôh, kư̆m dah đei lơ bơngai nai. Sư dah kiơ̆ 'Bok Kei-Dei, sư dah tŏk Pơlei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei hơdai hăm lu bơ̆n. Inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Bơ̆n hăm bôl buăl cheng bơ̆n. Bơ̆n hăm bôl buăl hăm nhŏng oh mih ma duch nă yă 'bok, mă oh bơ̆n, nhŏng oh bơ̆n. Bơ̆n hăm yak năm hơdai lê̆ ưh? Bơ̆n lăng bơngai nai yak năm hơdai wơ̆ kơjăp, dơ̆ng kơjăp hăm 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n hăm hiôk chơt lê̆ ưh? Lei mă 'bôh bơngai nai hloh kơ bơ̆n, hơgei hloh kơ bơ̆n, bơ̆n ưh kơ iă, bơ̆n chă tôm tơdrong wă tơchrot lu bơngai noh wă sư huŏng. Mă 'nâu ưh trŏ bơ̆n đăp 'Bok Kei-Dei. Apinh Kră Yang tơgŭm mơnat oei hơdai dui ba chông nhăk. Bơ̆n kăl kơ yak năm hơdai hăm bơngai nai. Bơ̆n kư̆m dah đei lăm ban chấp sự, bơ̆n đei 'bok thây, bơ̆n đei 'bok tho. Lei noh lu bơ̆n kơ yak năm hơdai kiơ̆ Kră Yang 'Bok Kei-Dei noh, năm hơdai hăm lu sư. Bơnê 'Bok Kei-Dei noh, mă minh bơ̆n hŏk pơhrăm hơdai. Mă 'bar noh, nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư tơ'bôh tơbăt ăn kơ bơ̆n. Đei tơdrong pơgăn kơplah bơ̆n năm hơdai Kră Yang. Noh mă 'bar bơ̆n pơhrăm hơdai. Đei tơdrong pơgăn noh, pơgăn mă minh noh pơgăn đơ̆ng gah 'nguaih. Đơ̆ng gah 'nguaih 'nâu lăm trong 37 noh, apinh đŏk bơ̆n. Lu sư oei wơ̆r thŏng nan yak kơpal đak, đei hloi kial hơbŭt tih tơpă, đak poh yă tih tơprah mơ̆t tơ lăm thŏng nan lu sư, pă 'biơ̆ wă jê̆ 'bĕnh. 'Nâu tơdrong pơgăn đơ̆ng gah 'nguaih. Đei ling lang kơ rim chăl bơ̆n năm hơdai Kră Yang, đei tơdrong pơgăn ngăl. Yang kơnê̆ sư chă trong pơgăn đơ̆ng gah 'nguaih. Tơdah mă đŏk hơlen lăm jơ phŭt 'nâu, 'nâu poh yă 'nâu ưh trŏ hơdrô̆ đơ̆ng, nơ̆r Yuăn khan tự nhiên ôh. Poh yă 'nâu tác động đơ̆ng tơpang ti yang kơnê̆. Sư wă tơmôch Yêsu Krist lăm đak. Lei na 'nâu tơdrong jang yang kơnê̆. Dang ei kư̆m lei mơ̆n, yang kơnê̆ sư chă trong lơ tơdrong wă pơgăn lu bơ̆n yak năm kiơ̆ trong 'Bok Kei-Dei. Apinh Kră Yang mơnat kơ inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Pơm liơ wă kơ bơ̆n gơh năm hơdai Kră Yang 'nâu. 'Nâu tơdrong mă nơ̆r Yuăn khan tác động bên ngoài. Đei tơdrong đơ̆ng gah 'nguaih pơm kơ lu bơ̆n, wă kơ lu bơ̆n ưh kơ yak năm hơdai Kră Yang. Kră Yang sư oei gô inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n. Lu bơ̆n đei Kră Yang năm hơdai hăm lu bơ̆n. Apinh Kră Yang tơgŭm oei hơdai, chông nhăk pơm liơ wă kơ bơ̆n gơh yak năm trong Kră Yang 'nâu minh tơdrong kĭt kăl dêh. Na apinh Kră Yang mơnat dui ba chông nhăk tơdrong bơ̆n yak năm hơdai hăm sư. Đơ̆ng gah 'nguaih sư đei ngăl. Đơ̆ng gah 'nguaih sư đei lơ tơdrong hơnat. Bơ̆n hŏk lịch sử hội thánh. Đei rim kơ chăl noh, đei tơdrong hơnat ngăl. Hơnat phara phara. Chăl blŭng a sơ̆ hơnat tơdrong kiơ, lu bơngai Rôm sư pơm kơnê̆ bơngai lui. Mă chăl dang ei chăl tự do oei đei lơ tơdrong hơnat tơdrong mơ̆n. Tơdrong tự do noh mơ̆ng bơ̆n pơm tơdrong kiơ wă bơ̆n ưh kơ 'maih kuh 'Bok Kei-Dei. Noh kư̆m đơ̆ng gah 'nguaih mơ̆n. Noh mă hơnat mă minh, hơnat mă 'bar lăm âu. Hơnat mă 'bar noh đơ̆ng lăm lu bơngai kiơ̆ Kră Yang Yêsu noh ưh kơ lui ngeh kơ Kră Yang Yêsu. Lu sư ưh kơ lui ngeh kơ Kră Yang Yêsu noh lăm trong 38. Tơ'bôh kơ inh păng đĭ đăng lu bơ̆n. Lăm trong 38 sư khan: Mă lei Yêsu oei tep akơ̆n tơ rŏng thŏng nan. Na lu đe ei râu Yêsu păng khan: Ơ 'Bok Thây, Ih ưh kơ tơchĕng hli kơ bơ̆n lôch hă? 'Nâu tơdrong noh Yuăn khan sự ngăn cản bên trong. Lăm thŏng nan bơih mă lei đei Yêsu lăm noh bơih mă lei oei hli 'mơ̆i. Na bơ̆n 'nĕ kơ pơjăm ôh lu bơngai 'nâu kơlĕl dêh, lu jơ̆ng 'bang 'nâu kơlĕl dêh. Dah inh đei Yêsu bơih inh huay pă hli. Ưh ôh. Lu bơ̆n ưh kơ hloh kơ lu jơ̆ng 'bang ôh. Lei na 'nâu tơdrong jang Kră Yang Yêsu wă kơ inh păng đĭ đăng lu bơ̆n. Tơdrong jang tih tin Kră Yang Yêsu wă kơ bơ̆n lui ngeh kơ Sư. Lui ngeh kơ Sư 'nâu tơdrong jang mơ̆n. Đức tin phải có việc làm. Việc làm cụ thể là bơ̆n phải tin cậy nơi Chúa. Bơ̆n lui ngeh kơ Kră Yang Yêsu, Sư gô dŏng tơgŭm bơ̆n. Mă lei jơ phŭt 'nâu lu sư ưh kơ lui ngeh kơ Yêsu. Tơpă Yêsu Krist pơm mơsêh lơ tơdrong tơ kông, tơ kơpal kông noh. Sư mơsêh pơm pơklaih lơ bơngai, mơsêh lơ tơdrong. Mă lei lu sư tơchĕng lăng Yêsu mưh lăm đak sĭ băt Yêsu ưh kơ gơh pơm tơdrong mơsêh. Noh tơdrong tơchĕng noh Yuăn khan quá hẹp hòi. Tơchĕng kơđeh dêh, tơchĕng ưh kơ jrŭ, tơchĕng đơ̆ng dêh. Sư ngeh kơ Yêsu ưh kơ gơh pơm minh tơdrong kiơ tơdah lăm đak sĭ. Noh sự ngăn cản bên trong thoi noh. Apinh Kră Yang tơgŭm inh păng đĭ đăng kơ bơ̆n. Dang ei bơ̆n tơdrong ngăn cản bơ̆n tơdrong kiơ? Bơ̆n đei Yêsu Krist lăm pơkơ̆r jơhngơ̆m noh, na bơ̆n hăm hli, bơ̆n hăm oei hơđơ̆ng ưh? Tơdah bơ̆n hli tơdrong 'nâu hli tơdrong to, tơdah bơ̆n ưh kơ gơnang 'Bok Kei-Dei tơpă, lei tơdrong jang bơ̆n, tơdrong đon lui bơ̆n, bơ̆n oei nhen thoi lu bơngai jơ̆ng 'bang đĕch. Apinh Kră Yang mơnat, oei hơdai dui ba chông nhăk. Bơ̆n đei đon lui gơnang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei. Mă pêng bơ̆n pơhrăm hơdai. Tơdrong mơsêh kơplah bơ̆n yak năm hơdai Kră Yang, noh mă pêng. Nhắc lại mă minh hei, Kră Yang đei tơdrong kơnhăm lăm tơdrong bơ̆n yak năm hơdai hăm Sư. Mă 'bar noh tơdrong pơgăn kơplah bơ̆n yak năm hơdai Kră Yang. Na mă pêng tơdrong mơsêh kơplah bơ̆n yak năm hơdai Kră Yang. Hơdrol kơ wă đei tơdrong mơsêh noh bơ̆n kăl kơ krao apinh Kră Yang. Lu sư krao apinh Kră Yang lăm trong 37 noh. Sư khan, tơ yơ, 38. Sư: Ơ 'Bok Thây, Ih ưh kơ tơchĕng hli kơ bơ̆n lôch hă? Trong 38. Sư ngeh kơ Yêsu Krist dah lôch hơdai hăm lu sư lăm thŏng nan kơplah mă kial hơbŭt mi tơ rai tih. Mă lei bơ̆n băt kơ Kră Yang Yêsu Krist Sư ưh kơ đei wă lôch jơ phŭt 'nâu ôh. Tơdrong Sư wă lôch noh lôch tang bơ̆n tơ 'long pơglang. 'Nâu tơdrong jang Kră Yang Yêsu Krist ưh tim keh. 'Nâu tơdrong jang lu jơ̆ng 'bang ưh tim wă keh. Ưh kơ đei gơh lôch ôh. 'Nâu kư̆m bài học inh păng đĭ đăng lu bơ̆n. Kră Yang Sư wă kơ bơ̆n bơ̆ jang Sư, dĭng mă keh tơdrong jang Sư. Na Sư gơh iŏk bơ̆n wih brŏk tơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n ưh tim mă keh tơdrong jang, lei bơ̆n ưh kơ đei layơ wă lôch ôh. Nhen thoi 'bok Êli, sư ưh tim keh tơdrong jang, sư kơdâu klĕnh ôn hli kơ yă Jêsabel wă iŏk hơko sư. Mă lei sư ưh kơ đei layơ lôch ôh. Dĭng kơ sư keh tơdrong jang sư, 'Bok Kei-Dei hơtŏk sư tơ Plei 'Lơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Noh 'Bok Kei-Dei lăp đon kơ 'bok Êli thoi noh. Lu jơ̆ng 'bang kư̆m lei mơ̆n. Sư lăng, sư ngeh kơ lu sư wă lôch hơdai hăm Yêsu lăm đak tơsĭ. Mă lei bơ̆n bơnê kơ 'Bok Kei-Dei wă khan hơdrol kơ đei tơdrong mơsêh noh kăl krao apinh Kră Yang. Lei bơ̆n tơdrong hơnat bơ̆n tơdrong kiơ? Hơnat bơ̆n oei đei tơdrong hre đom hă? 'Nâu tơdrong hơnat tih, bơ̆n ưh gơh kĕ jei wă gơh pơm liơ klaih đơ̆ng tơdrong hre. Mă lei Kră Yang Yêsu Sư khan Sư gơh pơm tôm tơdrong. Dah bơngai bu mơ̆n, đei tơdrong ưh kĕ đơ̆ng tơdrong hơ̆t. Dah ưh kĕ đơ̆ng tơdrong tơdrô. Dah ưh kĕ đơ̆ng tơdrong nghiện game. Apinh Kră Yang mơnat tơgŭm bơ̆n. Dui ba bơ̆n chông nhăk bơ̆n, Sư bơih tơ'ngla kĕ jei. Sư gơh pơm tôm tơdrong. Lei bơ̆n kăl krao apinh Sư, bơ̆n krao apinh thoi yơ? Noh Yuăn kêu cầu, noh đŏk mơ̆n ôh. Kêu cầu khan, 'nâu ưh trŏ khan krao ôr, krao hmă hmă ôh. 'Nâu krao ôr bret tơpă. 'Nâu bằng chứng kơ sư đĭ jơhngơ̆m krao apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Na, bơnê 'Bok Kei-Dei, bơ̆n tam đĭ jơhngơ̆m ưh krao apinh Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Dah ưh tim mă apinh 'Bok Kei-Dei mơnat. Lei na mă minh, hơdrol kơ đei pơm tơdrong mơsêh 'nâu sư kăl krao apinh Kră Yang. Mă 'bar iĕ lăm pêng tih 'nâu, bơ̆n Kră Yang Yêsu Krist sư nơ̆r Yuăn khan: "Chính Chúa dẹp yên cơn bão." Chính Chúa dẹp yên cơn bão. Đei tơpang ti mơsêh đơ̆ng Kră Yang Yêsu sư nhen thoi khă kial hơbŭt. Lei kial hơbŭt lăm jơhngơ̆m bơ̆n dang ei thoi yơ? Bơ̆n hăm gơnang 'Bok Kei-Dei lei ưh? Dah lăm jơhngơ̆m bơ̆n đei tơdrong rŭng răng, jơhngơ̆m bơ̆n đei tơdrong ưh klaih, apinh Kră Yang dẹp yên cơn bão lòng chúng ta. Mă puăn bơ̆n pơhrăm hơdai. Tơdrong bơtho ăn kơ lu bơ̆n kơplah bơ̆n yak năm hơdai Kră Yang. Tơdrong bơtho 'nâu, đơ̆ng rŏng kơ Kră Yang Yêsu sư pơm tơdrong mơsêh mă sư bơtho lu jơ̆ng 'bang. Na sư khan kơ lu đe ei: "Yua kơ kiơ iĕm hli, iĕm tam băt gơnang kơ Inh hă? Yua kơ kiơ iĕm hli, iĕm tam băt gơnang Inh hă?" Đơ̆ng rŏng kơ noh Yêsu Krist đei tơdrong bơtho. Yêsu bơtho lu sư kăl kơ gơnang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Dang ei kư̆m lei mơ̆n, bơ̆n kăl kơ gơnang kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Yua kơ Kră Yang sư gơh pơm tôm tơdrong. Bơ̆n ưh kơ gơh pơm minh tơdrong kiơ dah 'nguaih kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei na Kră Yang sư mơnat, sư pơm tơdrong mơsêh 'nâu, khan đang sư pơm tơdrong mơsêh sư bơtho kơ lu bơ̆n. Lei bơ̆n tơchĕng lăng tơdrong arih bơ̆n lei lăi mơ̆n. Tơdrong kiơ bơ̆n ưh kĕ, 'Bok Kei-Dei dŏng bơ̆n, na bơ̆n kăl tơchĕng lăi: "Ôh, 'nâu ưh kơ trŏ đơ̆ng inh ôh, 'nâu đơ̆ng tơpang ti Kră Yang 'Bok Kei-Dei tơpă." Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei wă khan đơ̆ng rŏng kơ pơm tơdrong mơsêh na Kră Yang sư bơtho tơ'bôh ăn. Lei na bơtho tơ'bôh ăn 'nâu Kră Yang sư wă kơ inh păng đăng bơ̆n hŏk bài học tin cậy nơi Chúa. Lei bơ̆n dang ei bơ̆n tin cậy nơi Chúa thoi yơ? Apinh Kră Yang mơnat dui ba chông nhăk lu bơ̆n, mă bơ̆n tin cậy nơi Chúa hoàn toàn. Đĭ đăng lu bơ̆n kăl kơ đei đon lui gơnang Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Na sư apinh khan: "Sao các ngươi sợ, chưa có đức tin sao? Sao các ngươi sợ, chưa có đức tin sao?" Lăm trong 41. Yua kiơ iĕm hli, iĕm ưh tam đei đon lui hă? Dang ei tơdrong hli bơ̆n tơdrong kiơ? Apinh 'Bok Kei-Dei dui ba chông nhăk lu bơ̆n, mă bơ̆n huay pă hli minh tơdrong kiơ nai. Yua Kră Yang Yêsu sư wă inh păng đĭ đăng bơ̆n gơnang kơ 'Bok Kei-Dei, gơnang kơ sư lăm tôm tơdrong. Apinh Kră Yang dui ba tuh hơpŭn hiôk đăng lu bơ̆n. Bơnê Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Dang ei bơ̆n hăm oei yak năm hơdai Kră Yang, lei bơ̆n yak trong hơdrô̆ bơ̆n? Bơ̆n yak trong hơdrô̆ bơ̆n, yang kơnê̆ nhen thoi sư tử, sư rôp sa 'bônh dêh kơpô mă năm hơdrô̆. Mă bơ̆n yak năm hơdai hăm lơ bơngai nai, năm hơdai kơ 'lơ̆ng 'Bok Kei-Dei, lei bơ̆n kơ kĕ jei tơpă. Apinh 'Bok Kei-Dei tuh hơpŭn hiôk đăng lu bơ̆n. Amen. Bơnê 'Bok Kei-Dei, apinh lu bơ̆n năm tơdrong krao khan jơ phŭt 'nâu. Kŭp kơ̆l kơkuh bơnê kơ Ih Kră Yang 'Bok Kei-Dei 'Bă glăm sêh arih lăm plĕnh ti. Jơ phŭt 'nâu nhôn bơnê kơ Ih oei hơdai nhôn, đei dŏng tơgŭm nhôn đei gơh pơhrăm hơdai nơ̆r Ih. Pă mơ̆n Ih wă kơ nhôn yak năm hơdai hăm Ih ling lang. Nĕ ăn lu nhôn yak năm hơdrô̆ lu nhôn. Kơ hli kơ tơdrong kơnê̆, hli kơ tơdrong lôch răm, hli kơ tôm tơdrong nai mă pơrăm nhôn, dah nhôn ưh kơ đei Ih pơgơ̆r. Ih dui ba chông nhăk pơm 'bok dŏng pơklaih nhôn boih. Thoi noh boih Ih oei hơdai, tơgŭm nhôn yak năm hơdai hăm kiơ̆ Ih. Tơdah lu bơngai mơ̆ng 'nâu oei yak năm hơdai kiơ̆ Ih, bơnê kơ Ih. Tơdah lu sư yak ataih đơ̆ng Ih boih, wă Ih dŏng tơgŭm sư gơh yak năm hăm Ih. Yua kơ yak năm hăm Ih đei tơdrong pŭn hiôk tơpă. Yak năm 'nguaih kơ Ih, gô năm ba lu bơ̆n lăm tơdrong hiong răm lôch răm. Tơpă ơ Kră Yang Yêsu. Ih mơnat ăn kon, mă kon gơh klah song, kơđah đăl, dŏng tơgŭm ăn kơ lơ bơngai 'maih mơ̆ng nơ̆r Ih. Ih dŏng tơgŭm lu bơngai mơ̆ng kư̆m gơh chia sẻ bài 'nâu wă gơh đei lơ bơngai nai mơ̆ng dơ̆ng wă yak năm hơdai hăm Ih mơ̆n. Bơnê kơ Ih, pơyơ̆r kơ Ih tôm tơdrong năr pơh 'nâu oei hơdai. Chông nhăk đĭ đăng nhôn yak năm hăm Ih hăm tơdrong hiôk chăt. Bơnê kơ Ih lơ, krao khan lăm anăn Kon pôm Ih Kră Yang Yêsu Krist. Amen. Bơnê kơ 'Bok Kei-Dei đĭ đăng bơ̆n đei mơ̆ng. Apinh 'Bok Kei-Dei tuh hơpŭn hiôk đĭ đăng bơ̆n. Amen.